Viokele. Ndimba deka tome na ntela fana na yenya. Yenya. Dila ndimba deka tome na ntela fana na yenya. Be, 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 be. Dila ndimba deka fana na ntela maka fana na yenya. Be, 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 be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, twatoma kubika muna mokenena mwa mu nding'eto ya Kikongo. Ndinga kudivwila kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kina vo e Kikongo i kieto, e Kikongo i nding'eto, i diau dina vo mono yatoma kwiza kudisunzulwila mwa mu nding'eto ya Kikongo. Ndinga nkaka zeto, i dina vo ngizidi diaka mu lumbu kia unu mpasi vo twamokena mwa mu nding'eto ya Kikongo. Ingeta, i wau una kikilu toma zolelanga o vovela, i dina vo kiambote kieno, kiambote kieno, a kipapa ya kimama, ndumba ye matoko ma nkangu a Kongo dia Ntotela, bana bevovanga e ndinga Kikongo, bana bewanga e ndinga Kikongo. Iluvene kiambote kieno, lumingu lwambote kwa yeno awonsono, e lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, ku nsi zankaka vo, e lumbu kia lumingu kia kise kukala, kaka bakinu ntete mwini, ku nsi zankaka se nkokela, i dina vo, luvene kaka yeno awonsono kiambote, konso kafulu vavana ubakamene, kiambote kieno, mono wa mwan'eno, wa nlek'eno, wa nkundi eno, wa ntekolo eno, ngizidi diaka. Mwa mu nding'eto kikilu ya Kikongo, yatoma kwiza vaikila omwa mu palaki yeno, konso fulu lukundandila, mono kikilu, Maria Masamba, i mono ndwayu, i dina vo, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwa mu nding'eto ya Kikongo. Ingeta, kansi kina mono mosi ko, mwa mu kimvuka kieto Va Nsanda, va nsanda va twina, i vava va tuvwandilanga konso kia nkokela lumingu, konso kia fuku wa lumingu, i vava va tuvwandilanga va nsanda, mpasi vo twamokena mu nding'eto ya Kikongo. I dina vo, unu e ntu a diambu ovo ngudi a diambu ovo diambu di tunete ovava, dina tuvovela, ditadidi vo o mfunu wa nding'eto a Kikongo muna nkunga. I ntu a diambu tumokena ovava, i dina vo, unu kiaki kina mono mosi ko, nzenza ame ngina yani, papa ame ngina yani, mbuta ame ngina yani, vava nsanda, yani tumokena yandi, kansi mono kilendisa kunsunzula ko, mono idisunzwidi kala i Maria Masamba, kansi o nzenza ame mbakidi mu lumbu kia unu, yani mosi kwani kikilu osinga kudisunzula, katuvovesa e zina diani, ovo nkumbu ani, katuvovesa kweyi kevwandanga, mpasi vo twayantika wau e moko kieto, twateta e dioko, twakatula e mwanzi. Dina vo, kiambote kiaku, papa, udisunzula, vana e nkumbu aku mpasi vo e ndonga onso ina ita kutulanda bazaya ngeye u nani, kweyi okalanga, kiambote kiaku, o mvovo kwa ngeye wina. Tondele, tondele, Mama Maria Masamba. E nkumbu ame mono, mono King Garra Armani. Mono King Garra Armani. Ku France izingilanga. I Musikwilu. Musikwilu Mfuta. E kanda diame Kimazungu. E kisa kiame Kimakuku. Tondele, tomene tonda. Ingeta, kulingi. Ingeta, tutondele. Tomana tonda kulingi mu kisalu vo tunata Kikongo ku ntwala. A Mama Masamba, Nzambi kakala yeno, lusimba kisalu kiaki kiambote. Kaziula nzila zo za kimakulu mu diambu dia mpangi za kimakulu. Tuzingila kwa Mputu, kwa Mputu muna nsi za kimakulu zi Mputu. Tukala ingangu mu diambu dia vo tunata ndinga eto ku ntwala. Ingeta, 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 tutondele kikilu, muna kutoma kudisunzula, nanga e ndonga awonsono, balende, babakisi, bawidi e nkumbu aku, bawidi kwe watuka, kwe wazingilanga, ye kanda diaku batomene landa, Papa King, King Garra. King Garra. Nkumbu a papa, King Garra Armani. Ni King Garra Armani, i nkumbu a nzenza ame, ngina yani ovava nsanda mu lumbu kia unu. I dina vo, una mvovelenge kuna ngiantikilu vo, unu, e diambu tunina diau vava, e diambu tumokenena diau, muna lumbu kia unu, luta Garra Armani, i kiau kiokio kita luta, vovo palaki yeno, kwa yeno awonsono luta kutulanda. I dina vo, una mvovelenge kala vo kuna ngiantikilu vo, e diambu tuvovela mu lumbu kia unu, ovo ntwa diambu tumokenena mu lumbu kia unu vava nsanda, uta vova vo, e mfunu, o mfunu wa Kikongo muna nkunga mieto. I dina vo, i kiaki moko mokena kiau yo Papa King Garra Armani. Wau twayantika koto e moko kieto, Papa King Garra Armani. Muna ngeye, utuvovesa ntete, muna weyi, muna ngindu zaku, muna nzayilu zaku, utuvovesa ntete vo, e Kikongo nkia mfunu kina kwa yeto Akongo, kwa yeto tuvwidi e ndinga eto ya Kikongo, Kongo dia Ntotela. E Kikongo, nga ndinga ya mbote ikalanga, ovo ndinga ifete mwenwanga nsoni? Kuna kwa ngeye, nkia mvovo ofete kutuvovesa ovo weyi ngeye omwenenanga e ndinga ya Kikongo? Mvovo kwa ngeye mina, Papa King Garra Armani. Tondele muna kiuvu. A ndinga Kikongo i ndinga etu yetu. A ndinga Kikongo i dimbu kietu. Ko tulendi kimwena nsoni ko. Ana tumwena Kikongo nsoni, yetu mosi tute kimwesa nsoni. I kuma kioki ka tulendi mwena Kikongo nsoni, tufeti kalanga i fiele diyingi divovanga Kikongo. Ko yo i ndinga etu yetu. Ayo, yo kioki dimbu kietu. Ka tulendi kimwena nsoni ko Kikongo. Tufeti kala diau, muna fiele mvi mutuvova Kikongo, muna fiele dia kimakulu. I wau wowo kikilu, ke tulendi monanga nsoni ko muna vova e ndinga eto a Kikongo, kadi e ndinga a Kikongo i dimbu kieto, i wau wowo kikilu. Konso kwa nkangu unena ye dimbu kiau. Yeto mpe, wantu a Kongo dia Ntotela, dimbu kieto Kikongo, ndinga eto yoyo, Kikongo. I dina vo, ke lumoni nsoni ko muna vova ndinga ya Kikongo, i wau wowo kwani kikilu. I dina vo ikuluvovesanga, lwiza kutulanda omu page eto Facebook, Malongi ma Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show, tuna mwamuna, lwenda sonama, lwiza kutulanda mwa mu page zeto mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, twavwatumuna e salu kieto, twavwatumuna kaka e dimbu kieto, twavwatumuna e lusansu lweto. I wau una kikilu, i dina vo, ovava vatwinina konso kia lumingu, i vava vatumokenenanga. I dina vo, kwa ngeye uta kutulanda mpe, omwene vo ozeto mavova Kikongo, ozolele vo wamokena yo nleki aku, yo nsanga aku, Maria Masamba, umoni nsoni ko, o masono meto ma tutu kia mokenena vo muna Mputu ibokelelo vo telefoni, yau yoyo ina vavana, lubokela vo, a, mono mpe nzolele vo lumingu lumosi ngiza yamokena yo nsang'ame, Maria Masamba, muna kimvuka kieto kia Kikongo, muna nding'eto ya Kikongo, ke tuvovanga, ke tusolanga wantu ko, konso muntu, kielo kikilu kiazibuka kina, wiza mpasi vo twamokena mo mu nding'eto ya Kikongo. Venena ye ndonga yingi, twamana vaika mu nsi za kinzenza, bazayanga vova kikilu Kikongo, kansi kina vo ntangwa yingi, o wantu awonsono, o Nzambi watuvangila vo twaswaswana. Mono wantidi wau kani kutu ngiele nkia vata, nkia vata, nkia vata, ndinga ina yalongoka kala, nzeto ma yo vova, kivilakana yo ko, kani kita yo vova ko, kivilakana yo ko. Kansi venena yo wantu a nkaka, vo keta yo vova ko, e ndinga vila ivilanga. I dina vo venena ye Nkongo miayingi, twamana vaika mu nsi za kinzenza, ke bevovanga diaka Kikongo. Kazayanga kwani ovova Kikongo, kansi kevovanga diaka Kikongo, ntangwa ilutidi yayingi, muna vova wawe Kikongo, kia kuma mpasi. I dina vo lwizanga ovava, vava katusevanga muntu ko, wiza kaka, kala kaka ye ngolo zaku zavovela, bosi kweto tumokena ovava, vana okulenda ko bosi tusingikila, wawowo tutadiatila muna salu kieto, mpasi vo, vana tataka e nding'eto ya Kikongo oku ntwala. I dina vo, tuna kaka vava nsanda, muna moko kieto vo, mfunu wa Kikongo muna nkunga mieto, ovo muna nkunga kuna kwa wantu begimbilanga, mfunu a Kikongo muna nding'eto. I dina vo, muna nkunga, i dina vo, Papa Kingi, utuzayisa ntete, nkia mvu wayantika, e nkumbu aku itasonga kala vo, eyo ya Kingi, itasonga kala vo, ondioyo ngimbidi kena. I dina vo, utuzayisa, utukamba, utuvovesa, nkia mvu wayantika ogimbila, weyi wayantikila ogimbila, e nsatu yayina yagimbila, weyi yayantikila, mvovo kwa nge minina Papa Kingi Garra Armani, kwa ngeye mvovo. Tondele, tondele mama Maria Masamba. Tondele, fiaukidi. E mono mambu magimbila tama kwandi iwatikama, tama iwatikama, mais zo mvula iwa, izolele mo mambu mayingi magimbila. Ku vata tukele, Luanda tukele, tutulidi kwa Putu, mvula zitatu kala zilutidi ku ntwala mbanzidi vo, mbote ikota mu mambu magimbila po mono mosi isonika nkunga. Oisonika nkunga mono mosi, igimbila pe igimbilanga, iwatika sonika nkunga mu diambu di vo, tuzaya nwanina ndinga, a ndinga eto. Ivova pe message mo, message mimbote mu zo ngindu tukela zau. Ka ngina, kana mvanga ntangu yingi mu gimbila mu, wa kwandi kaka donc ngwatikidi. Wa grupo muvanga makina kuna Luanda. Grupo muvanga makina kuna Luanda. Otugwatika, ankunga pe mi Kikongo, ankunga pe mi Kikongo, tama tusonika mai. Tama tuvo misonika. Nkunga mi Kiputu mina. Nkunga mi francês mina. Nzambi okasadisi mu ya momento vo, maladi matokanesa nza mamena. A kisalu wasi kigwatika. Ankunga mi kimukulu mi lubu kwani mu Kikongo. Si tukala diaka kamosi mu ya programa, mu diambu di tuvova diaka, tusolola diaka mu ya plano, e lubu diaka pe nkunga mwa ndinga eto Kikongo. Ingeta, ingeta, tutondele. Ngangu zina, ngangu tuna zau yetu, Kikongo tutuleki mwena nsoni ko. Kenda i kiadi, vena ima, igatwa ingi akela na kesi kutsi Putu, mana kaso vilakana Kikongo. Okavutuka, ayingi avangila yo pila, ayingi akela izo comportamento. Okavutuka kuna vata, kakutana akakandi, mana kakavova diaka, kakandi kazeye francês, kakandi kazeye Kiputu ko. Mana yandi kaka mu kumifulukana muna Kikongo, yandi mu francês kati sololwela yandi. Zo ka ngindu zimbote ko. Kaka na kaka história yandi mu Kikongo. Muna ngangu zi mwana muntu. Ana muntu mu Kikongo te sololwela yaku. Nge pe zeye Kikongo. Sololwela yandi muna Kikongo. A français, a français, ingelezi tuzeye vova, yetu kimukulu tuzeye vova. Ndinga za kimukulu zi Putu tuzeye zivova. Français, kingelezi, ki holandês tuzeye kwenda vovi. Mais a ndinga ko yo utukila. Toma swekanga kuna ntima. E depois diaka tufwete kwenda kedi ya kingangu kwenda longe gana, a ndinga kani bikeke bikegana enda zayenge. Po kiki a Kikongo, yo nding'eto ya kulu, ndinga za kulu zetu. Kutulendi kivilakana ko. Ingeta, i wau kikilu otomene vova kwaku, Papa King Armani. I wau kikilu otomene vova vo ke tulendi sa vilakananga ko. Yeto mpe tuzaidi e Kikongo vo tuvutukidi kuna nsi twatuka. Ngudi, se, nkaka, ngudi a nleke, ngudi a mbuta, uta mokena yaku muna Kikongo. Muna luzitu lwawonsono, vo kuzeye Kikongo ko, wana mbote, kansi vo zaidi e Kikongo, muna luzitu lwawonsono mpe, nge fwete vutudila muna Kikongo. I luzitu lwa luna, i lusansu lweto lwa luna, i usongesanga vo, ndio mwana kikilu luzitu kena, katoma sanswa, kansi ndonga wantu kikilu ikalanga vo, ozaidi kwani Kikongo, kansi kina vo wakatuka kala kuna vata, mu Luanda se kekalanga, ku nsi za kinzenza se kavaika, ovutukidi kwa kuna bita kumokesa muna Kikongo, ozeye kio kwani, uta kio wa kwani kansi nga se kazeye kio ko, nki uta vova, ke diambote ko, ke fu kiambote ko, ke luzitu ko lwa luna. I dina vo, ke tumweningi ndinga eto a Kikongo nsoni ko. Ke luzitu ko lwa luna. Mono, i wauna kikilu yatoma sansukila vo, vo muntu uta kuvovesa, vo ndinga yayina kuzeye yo ko, diadi na dia mpila nkaka, kansi vo ndinga yayina utomene ozaya, vutudila kikilu muna ndinga yayina. I dina vo tulongokanga, tulongesa mpe o wana kani makete makete bazayanga kani ke tuzeye ko. Lenda lwaka fulu vo diambu dina vo wau una ulendi vovela wana vo tutina, wana kadi tutina, tala kaka beta kutala, beta ngwa ko ngi, kani tutina kwa nkatu, bana bafwete zayanga vo mama kavovele tutina, diambu kala dina. I dina vo, diambu de kikilu, e diambu diodio ovovele papa, i dina vo, tuna kaka momo vava moko kieto, vava nsanda, e diambu tuta vovela o vava, kwa o ndonga ina ikotele o manima, tuta vovela vo o mfunu wa ndinga a Kikongo muna nkunga. I dina vo, muna nkunga mieno, ovo kwa yeno lwayimbidi a Kongo, kwa yeno, ovo kwa ndonga ina yayantika kala gimbila ntama, ye kwa yeno mpe luta kwiza wau, lukotele momo kibuka kiokio kia ngimbidi. Muna nkunga mieno vo, nkunga mia Kikongo luta gimbila. E nkunga miomio kikilu, nga malongi, lenda kwani mpe longa o nkangu, muna nzila nkunga. Muna nkunga, ovo luta gimbila nkunga eno, vo nkunga wa Kikongo, nga nkangu wau una, ovo o nkangu eto, a yeto a Kongo, tugwanga Kikongo, nga tulenda longoka kweto mpe muna nzila ya nkunga? E kiokio i kiuvu kiame. I wau, tondele, tondele Mama Maria Masamba. A mfunu nkunga, a nkunga, malongi makela muna nkunga. Muna nkunga malongi makela mo. I kuma kio tumwena vo, aki nkaka malongi avananga mu nzila nkunga mi Nzambi. Aki nkaka malongi avananga mu nzila nkunga kwani kaka mi nza. Mas depende indi o muntu kusokola kwa nkunga andi. Alo. Kiambote kiaku, papa. Kwe uta kutubokelela? Ban sonde. Alo. Mono ibokele lumingu lwa lutidi. Kiese, mayangi mayingi ina mau. E kiese kiame, bonso ivovele lumingu lwa lutidi, mu mona oyeno. Ka luna ye mbuta za antu ko. Lundumba kumbe luna. Kansi muna kindumba kina luna yau, mu vova e ndinga zietu Kikongo. Toma fiauka. Kadi aba mingi bamonanga vo ndinga nsi ka ya mbote ko. Ndinga zo nzenza, zena za mbote. Bonso leki ame Garra kadi na vova, o Garra kuna mbanza ya mbote kia kumono kota, ando kwa mbanza Londres. Kimbote, kimbote kota. Tu ka tulendi yo vilakana ko. Kimpfwampfwa, kimpingampinga. Eto ka mwana, kutekolo, kutekolo kumwana ka. Ndinga yeto yasisa bankaka. Ka tulendi yo vilakana ko. Oyeno mpe lubakidi mabanza ma longa Kikongo. Nzambi kalusakumuna. Nzambi kakala yeno. Kadi vo ndinga yeto Kikongo, ndinga mosi bwa muna kutulukesi sagrada. E bantu bamonanga vo Kikongo ndinga ya mbote ko, ndinga ya mbote ndinga za nkaka. Luvunu lwau. Kikongo ndinga ya mbote. Ndinga ya mbote. Mono ikwendanga kuna Luanda. Kivova Lingala ko, kivova Putulukesu ko, kivovanga Francês ko, na kutu kiame ko. Kikongo yavovanga yau, o ndinga yo ya nsi, ndinga yawutukila yau, Kikongo. E mono ikatuka kuna Angola, kuna 1988, ye wunu kiaki, nanga nkumbu zole ngele ku Luanda, kansi Kikongo. Bonso yalukembe lumingu lwa lutidi, e ana ami kwaku mbanza Londres bawutukila, Kikongo ivovanga yau. Yakwazayisa, ka Inglês ko, Lingala ko, ozolele mvova i mono Kikongo. Nzambi kalusakumuna, yeno luna ye ngindu za longa Kikongo. Nzambi kakala yeno, Nzambi kaluvana ngolo, lwakala konzo ye ngolo, lwatulonga Kikongo, ena kazeye Kikongo ko, azaya Kikongo ko, Kikongo ndinga ya mbote. Nzambi kakala yeno. Tutondele kikilu, tutondele. Ingeta. Tutondele kikilu muna kutubokela, kutuvana e ngolo, i dina vo una ntoma vovelanga vo, nlembo mosi ke usukulanga lose ko, kansi mintanu vo 10 mitoma sukulanga lose. Ngolo zeno mpe zau zozo yeto tuta sosa ovo mono, kwiza diatisanga e kimvuka kiaki, ngolo zeno mpe, ovo mbokelo zeno mpe, zau zozo tuzolanga lwatubokelanga mpe lwavova vo madia, ovo vo nga ka una ko, bafwete kalanga, ena fwete kadila kadi, Yeto awonsono tufete sadila nzila mosi kadi o mono mosi kilenda ko, kansi yeno mpe lufete kututulanga o moko. I dina vo mfiaukidi kikilu kwa papa utubokele kuna mbanza ya Londres, mfiaukidi kikilu. I dina vo tuvutukidi vava moko kieto, papa King Garra, una tukele vovanga vo nkunga, tulenda baka mpe kweto malongi muna nzila ya nkunga, movo nkunga mia yeto Akongo, kadi yeto kimvuka kieto muna Kikongo tutakio mokenena. Nga muna nkunga tulenda baka kweto mpe o malongi muna nzila nkunga? I wau, vutwele matondo kuna mpangi ndiona ukotele mu linha, utuvene diaka, utusakumuna diaka, utuvene diaka vo tu continuar. Vutwele matondo kwa yandi, anipa Nzambi kakala yandi. I wau, muna ndinga Kikongo mina ye nkunga, nkunga mia kimakulu, malongi mikwisa miau, nkunga mia kimakulu, malongi mikwisa miau. Depende, i muntu pila kavangidi nkunga andi. Akinkaka malongi mambote makelanga, akinkaka malongi makela mambote. Depende. Mas o mais importante, e tugwa Kikongo na ubakisi wa nkunga, longi dimbote uvena. Nkunga nkaka widi wo ko ni longi dimbote. I wau nkunga mia kimakulu, malongi mikwisa miau. Donc, kuma kioki tufeti gwa teta nkunga. Ava tukina nkunga, teta tuwidi nkunga pila una, i mambu ka muntu kavovela muna nkunga, bosi tubakisa vo va longi dimbote dina vava. Ava kavene longi dimbote. Mu ya momento, mono ku France teta ngina, mais plano yina ya conjunto si vanga makwandi kuna Luanda. Mais kuna Luanda, kuna Angola, kuna ya mpangi zetu ate gimbila nkunga muna Kikongo. Kuma kiaki mu lumbu ki unu tubaki ya privilège wau. Nzolo kwa vana kimbote kwa ku Socorro, te gimbila nkunga mu Kikongo. Nzara, Dalton, e nleke tubaki makela mutoma gimbila na nkunga mimbote mi Kikongo. Tutavavi muna YouTube, mudi amudi, tuwa nkunga miau. E ku ndambu zi mese, kuna e nleke etu ute vanga produção i nkunga mi Kikongo, NP Music, Nelson Paulo Music, kimbote kiau wa kimukulu yavene. Tutondele kikilu, tutondele wau kikilu. Vena ye nkunga miankaka muna ndinga eto a Kikongo, vo wilu mio, mitavana mpe o malongi ma mfunu, o malongi masikila. I dina vo kwa yeno awonsono, ngimbidi miawonsono lugimbilanga, vo lubakanga e ngindu zazina vo, a, una tugimbililanga mpe twayimbila kani nkunga mimiole vo mitatu muna ndinga eto a Kikongo, iluvene kiambote kieno, yeno awonsono, konso nduna obaka e mpwasikila ya kutulanda, kwa Nkongo miawonsono migimbilanga, bana bena kala vo begimbilanga mpe e ndinga Kikongo. Mbote zeno kikilu, o Tata Nzambi kaluvana diaka ngangu ye mayela mayingi, mpasi vo lwatuvaikisila diaka nkunga kikilu miayingi muna ndinga eto ya Kikongo kikilu. I dina vo tuna kaka vava tutamokenena yo papa King Garra, mwamu kimvuka kieto Vana Sanda, vava vatuina. Dina vo tutamokena kaka mama tadidi ndinga eto a Kikongo, o mfunu a ndinga eto a Kikongo muna nkunga, wau wo kikilu, kadi e nkunga, kiakala vo nkaka, kiakala vo se, kiakala ngudi, kiakala mwana, yeto awonsono nkunga, kiakala vo mia Nzambi, kiakala vo nkunga mia nza, una mibokelelwanga vo mia nza, kansi yeto awonsono vava nza kotoka katuina. Kani kutovovele vo kigwanga nkunga mia nza ko, kansi ntangu zankaka luta utaluta, bantu batudidi e nkunga au, matu mpe kemefwa ko muna ole yaina, gwa kaka ugwa. I dina vo lutuvangilanga kikilu e nkunga mina ye malongi kikilu ma mfunu. Kadi yeto Akongo mina antu a luzitu. A Nkongo muntu a luzitu kena. I dina vo e Kikongo mpe wakita gimbilwa muna nkunga, mfite kalanga nkunga kikilu muntu ovwende utavova vo wo kikilu nkunga wowo, wau wo tutalomba. I dina vo, papa King Garra, utuzayisa muna ngeye mpila omwenanga, mpila utamwena, kwa mpangi zeto bana begimbilanga kala nkunga mia Kikongo. Nga nkunga miau mize kikilu vaikisa o malongi mambote ovo bayantika kwau kala tekomoka, muna Kikongo eketa gimbidila kansi e Kikongo kiakina, o mambu metavaika muna nkunga ke mambu kikilu, kadi nkunga miankaka mikalanga vo vana vena ngudi, se yo wana, nkunga nkaka vo yantikidi, o vava na lufwa. Kadi mambu ka mambote ko mevaika vana nkunga wauna. Wau, muna nkunga mina ngeye wawa kala mia Kikongo, nga wawa kwaku kala nkunga mosi una vo ka nkunga wauna. Alô? Ya, alô, ya, mavimpi meno. Mavimpi maku, papa. Ne, yuvunzele kiuvula kwa ne King Garra Armani. Mono nkumbu ame Mayi. Yuvunge na kiau kwa yau ngimbidi mietu kuma salu kia nene kivanga. Ingeta, tutakulanda, vova kwaku, papa. Omone kiuvu kiame nzolele zaya kwa mbuta King Garra Armani. Ya. E kiuvu kiame kina kwa mbuta King Garra Armani. Nuzeye vo o mfunu wa salu kina nuvanganga. E kuma angimbidi yeno nuna vo salu yayingi nuvanganga muna nkumbu mosi. Ntima mia wantu nugukanga, kansi malongi mpe diaka nuvananga kwa nkangu, kansi e salu kia mpwena ovo kia nene diaka lulenda vanga vo, e ndinga eto kuma e vita tunanwananga, e ndinga eto yenda kuna ntwala, kansi oyeno, rôle, salu kia nene nufeti sala, kuma una lukala gimbila e ndinga eto. Allô? Allô? O nsinga eto nanga uzengokele, papa, bokela diaka, mpasi vo wafokola e ngindu zaku, okele zau kansi, una nena bakisa vo, o papa Mayingi kavovele kwa yeno, lugimbilanga vo salu kia mpwena, salu kia nene, luvanganga, muna vava, we mfwete vovela sociedade muna Kimputu, kansi muna Kikongo tulenda vovela vo, kwa nkangu awonsono. Salu kia mpwena kikilu luvanganga. Kadi ntima mia wantu lugukanga muna weyi vo, vo muntu diambu kena diau kansi, ntangu zankaka nkunga mosi ketoma yangalelanga vo tudidi wo kaka, o ntima ani uvuvamene, malongi mpe luvananga, e ngindu zani zankaka kakele zau vo, nanga oyeno mpe ngimbidi, lunina ye mpwasikila vo ye salu kia nene, kia vana kwa wantu e ngolo zazina, ovo ye nsatu yayina, yavove ndinga Kikongo, ovo yalongoke ndinga Kikongo, kadi vo beta landa, oyeno luta gimbila, luta toma gimbila muna Kikongo kadi, vena ne ndonga wantu ikuluzolanga, ikululandanga, mono ngimbidi kingandi ntoma zolanga. Wa ngimbidi kingandi ndo ayona vo nkunga miayingi mia Kikongo ketoma gimbilanga, o muntu ndo ayona otoma kunzolanga, nanga mpe se kabaka e nsatu yayina yalongoke Kikongo. Nanga i wauna e ngindu miani mikadidi, idina vo vova ntete, ovo olendi vova, olenda kudikila e diambu, muna mvovo mia papa Mayingi kadi e nsinga eto uzengokele, idina vo kizengokele, ibosi kebokela diaka, papa King Garra, vo olenda kudikila e diambu muna mvovo miani. Ntondele, ntondele mama Maria Masamba. Ntondele kibeni. Ngwidi mpangi kabokele vo, kiyufu kana kayufula mais nsinga uzengukala. Kiyufu kana kayufula mais a ngindu ka tute vova va yetu va nkunga mu Kikongo. Gimbila nkunga mu Kikongo. Mu Kikongo, tuzeti kimakulu ana Kongo, luzitu tukalanga, a maioria luzitu tukalanga. A maioria pi nkunga, kosu nkunga uni malongi mandi. Kosu nkunga uni malongi mandi. Wa depende, i muntu usonekana wo nkunga, pila kasonekene. Mais a ngindu zetu yetu vo, a nkunga mikelanga i malongi mambote. I kuma kio mono mvovele vo, a nkunga mi Kikongo, tama tusonekana kala yetu, muna grupu kietu, tama tusonekana nkunga mi Kikongo. Ana milubuka, situ mikwani mia nkunga mia kimukulu mwa. Tutondele kikilu, tutondele. Idina vo, tuna kaka vava, e nkunga mieto, ovo nkunga, kwa yeno lugimbilanga nkunga muna ndinga Kikongo, una nkele giuvulanga, ntete twabaka e nsinga eto, wa papa Mayingi kansi uzengokene, una nkele giuvulanga, mavimpi maku, mavimpi maku, ngwa nkazi Ndwandele da Silva, mavimpi maku tutondele. Idina vo, keti wawa kwa kukala nkunga mosi wa Kikongo, uta gimbilwa kansi nkunga wauna, ke unina kikilu ye malongi ma luzitu ko. Kadi tuzeye vo nkunga miankaka, vo uta mio gwa, ulenda ogwa ko vo yantikidi kaka, obula ze vo nkunga wauna papa una vavana, mwana unina e ngangu, ke kala vo ko, telama ke telama, okatukidi vo diambu dia nki, o papa ani i vavana kena. Wa kizeye ko muna ngeye, keti wawa kwa kukala nkunga mpila yayina vo, muna ndinga kikilu ya Kikongo uta gimbidilwa, kansi ke unina ye mvovo mia luzitu. Tondani muna kiyufu, muna yufula, muna mfutu zame mono. A nkunga miyingi kwandi mina, mais tulendi bebesi kisalu ki muntu kani mosi vangidi nkunga andi. Muna ngindu zandi vo kavanga nkunga mu diambu di kabaka nzimbu. Wani je tuvovila nkunga, tuvovila nkunga mosi, o nkundi kingandi, nkunga mimbimbi. Kiambote kiaku, Lutonadio Mpamba, nanga iwau Mpamba, kiambote kiaku. Ko tulendi bwisa muntu ko muna nkunga miandi. Pila muntu kasonekena nkunga andi, pila muntu kasonekena nkunga miandi. Uka tufeti migwila ka yo pila. Tuvovila muntu ingani nkunga mimbimbi kasonekane. Mana tukotane mu ngiumani? Tukotane mu ngiumani. Kuma kina, ko tule vovila ku mambu make makulu muna kuna kati ki mambu? Tuvovile yo pila, ngiumani mavana mambu ma yo pila. Ke diambu ko iwau kansi, muna ngindu miau, kwa yeno lugimbilanga, kwa yeno vo, kwa yeno lusonekanga. Bena yo wantu vo begimbilanga, besonekanga mpe, bankaka vo, soneka kaka besonekanga, ke begimbilanga ko, bankaka gimbila kaka, ke besonekanga. Kansi, mo mawonsono, kwa yeto a Kongo wau, vo gimbila lugimbilanga, ovo nkunga meno luta soneka. Nga nkunga miomio lusonekanga mu kuma kia vana o malongi, ovo mu kuma kia nzimbu kwani kaka, ovo lusadilanga, ovo lusonekenanga, ovo lugimbidilanga. Kiuvu kwani kaka kiokio, nzolele zaya vo, e nkunga, nga mu luvangilanga yo, ii, kadi e salu kiawonsono watuvanganga kio, tuvingilanga vo twabaka e nluta, e ndandu, twabaka e nluta. Ii, wau, kansi, nga e ngindu mia ntete mivitanga, mia salu kiambote, mia vana o malongi, ovo ngita vanga e salu kiame kiaki ntete nzimbu. Kizeye ko, kuna kwa ngeye welende vovela e kiuvu kio. Kuna kumono, tondela Mama Maria Masamba, tamana tonda. Kisalu kiaki makulu muntu kasala, kazola kabaka nzimbu. Kisalu kiaki makulu muntu kazola vo, o mvangidi ya kisalu kiame baka nzimbu. Mais, muna nkunga, konso muntu una e ngindu zandi pila kasonekena nkunga. A nkunga mitominanga uvana longi, adio longi disala. Adio longi dikele, ato kimukula uo nkunga, abaka longi dimbote. Akio kifunu mvimba ki nkunga kio kingemai. Ingeta, iwau kikilu, kuna kwa ngeye, e ngindu mia ntete vo, muntu kabaka o malongi muna nkunga aku uta soneka, muntu kabaka o malongi muna nkunga aku uta gimbila. Dia matondo kikilu, mfiaukidi kwayingi muna mvutu zaku. I dina vo, iwau wo kikilu, muna ngindu miame mpe, muntu okita sala e salu kiani, konso kia salu, ke tutudingi ntete mpata ko. Ke tutudingi ntete mpata kuna ntwala ko, kansi tutulanga ntete salu. Salu kiame ongita kio vanga, kiakala kiambote, kiavana o malongi mambote, kiakala vo, kani kina diaka wa moyo ko, kani kina vo diaka ko, kansi bantu bangindudilanga muna salu kiambote ngita ivanga, ovo muna salu kiambote yavanga. Nzimbu, kadi vo vangidi e salu kiaku kiambote, nkumbu aku manta i manta, e nzimbu mpe kwiza zikwiza. I dina vo, iwau wo kaka tuta mokenena o vava, kadi vo vangidi e salu kia ke kiambote kikilu ko, e salu kikilu ke tomene vo lwaka ko, ke kibweke ko, vo iwau na mpite vovela, e salu ke kitomene bwaka ko, kani kuto dumini o dumini, kansi belwaka ntangu mosi, ke ikala kikilu ntangu yanda ko, e salu kiakina, wantu vilakana bevilakana. Dina vo, kwa yeto a Kongo, kwa yeno mpangi luita kundanda, kwa yeno ngimbidi mieto, luvanganga e salu kikilu kina kitonda e makanda ye ndinga, wa makanda ye ndinga vo batondele kio, o Nzambi mpe bosi ke tule o koko vana ntandu, e nzimbu kwiza kikilu zikwiza. I dina vo, i wau wo kaka tuta mokenena e diambu dieto vo mfunu wa Kikongo muna nkunga mieto. Ii, mfunu wa Kikongo muna nkunga mieto. Kadi muna nkunga, muna ntangwa a ntama, muna nkwa nkaka zeto. Alo? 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 O nsinga eto ka una kikilu wambote kibeni ko, ke uta toma. O nsinga eto wa mokenena ke una kikilu wambote ko, kizeye ko, papa, mpaka kutuma. A masini, vo lenda kutusingika o nsinga eto ko. Chamamos, tá difícil. Alo? A linha tá difícil. A linha tá difícil. Alo? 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 Mono mama Nkenge, mono mama Nkenge. Ingeta mama Nkenge, kiambote kiaku, ngita kuwa. Ingeta, interferência ita fa. Nkaze ngo kwaku. Kiambote kieno, kiambote mpe kuna kwa papa. Mama Nkenge, mama Nkenge, kanga ntete, kanga ntete. Alo? Nkangidi computador, kizeye o kukanga computador, uta opa. Yandi okele vanga o mazu, vova kwaku, ngita toma kuwa. E nkunga, o kimbila o nkunga. Sutu e nkunga mieto mia Kikongo. E nkunga mia Kikongo. E nkunga nga tufwete kimbilanga mina mivananga o malongi. Kuma kadi o wana tuta kuta, o mako mambu bekimbilanga. Muna nkunga mina mia ndinga zaka, unu tula wo muna Kikongo, unu kimbila o nkunga muna Kikongo, ukitukidi se wa nsoni. O nkunga Kikongo, malongi fwete kalanga vo una longa diambu dia vo e sociedade, o wana eto, ye atekulu eto, babaka e ngangu. Kuma kolo akulu eto abayimbilanga, kana kutu muna lumbu kia nturudu. Vo bena kimbila e nturudu, abekinanga e nturudu, e nkunga beta kimbila mia malongi. E nkunga bayimbilanga, ovo vana lufwa, beta kimbila o nkunga wa lufwa muna Kikongo. Una longa, ke beta kimbila nkunga nzo a Nzambi ko. Nkunga wa kimbila wa Kikongo, wa lufwa. Kansi una longa o muntu, una mona e kinkenda. Savo mona una longwa muna kimbila. Owau, omone nkenda nkalanga zau. E nkunga mia Kikongo mina mia makinu ke mikalanga diaka mia malongi ko. O malongi nkatu. Oyeno nukimbilanga kadi okatu oyeto e ndinga zafwa kwandi. Oyeno nukimbilanga, nuvanga, nukompositara nye e nkunga, kizeye ko muna Kikongo ape kwa. Nu besonekanga e nkunga. Vo nuvanga e nkunga, nufwete vanganga e nkunga mina mivananga o malongi mu kuma kia wan'eto, mpasi vo bazaya e kikulu kieto muna nding'eto. Kuma e ndinga eto fwa ikafwa. Vo ngele kuna vata, omu agosto, omu outubro yakedi kuna Mbanza Kongo, por exemplo. Ngele muna Mbanza Kongo, e miezi, e lumbu kia miezi kikimbilwanga e nkunga. Silêncio. Pi! E miezi, o wantu mu lungi nako, akwe kusika e ngoma. Nkatu. Vo kugwa nkunga wa nzo a Nzambi, kwe bandi kinkinta kibe, dun, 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 batudidi o matu kuko wantu fwa, o matu kuna nzo a Nzambi. E nzo za Nzambi, o matu wantu fwa, batudidi, kumia mindele. Abe vovanga kaza. Abe kimbilanga, em vez bayimbidila, bayambwidi e instrumento za mindele. Bayimbididi muna kimbila, muna nwa, nkatu. Akwenda dako ku mbazi. Abe tula diaka e nkunga mieto miomio nese nioka nlongo. Sia vo mia nsoni kutu sia vo. O mono ngina vo inkwa nsoni. Ke nsoni kansi za pile ya ina ake. Sia vo, ampangi zame tina. Kuma kadi o malongi belonganga, ke mambote ko. Muna nkunga unina vo, o yeto twakalanga twayimbilanga, kiakala wa savu, kiakala nkunga wa kimbila wa lufwa, kiakala nkunga wa nzo a Nzambi, mawonso mu malongi, o mambu mavaikanga. Owau, o mambu ma nsoni se mengi. Watuvovela o mambu ma nsoni kikilu wantu se batini, ni kansi o mambu nkunga mpe mambu ma nsoni mayingi. I momo kwani mwaka o mono nkedi mau, ntondele. Ingeta, tutondele kikilu muna kutubokela mama Nkenge, tufiaukidi muna malongi maku, muna ngindu miaku, tutomene fiauka kikilu, tutondele. I wawowo kikilu, e nkunga mieto mia Kikongo mifwete kalanga nkunga mia malongi, kiakala vo, malongi ma nzola, malongi ma konso kia lumbu ya lumbu, malongi mawonsono kaka mana matadidi vo, malongi mafwanukidi, malongi ma nkaka, malongi ma yakala, malongi ma nkento, malongi ma wana, malongi ma tekolo, malongi ma mambu mawonsono vo, ma nzola, ma lumbu konso kia lumbu ya lumbu. Kadi tutamona vo, e nza, tutadiatila vo se ntu mu yanda, o malu mu zulu. Lubaka e ngindu memo, luvanga e nkunga mina mia malongi mina mikutuvutula, twavutuka ntete diaka kuna manima, muna nkunga mina twawanga, ntama ya ntama utagwa nkunga kikilu, utanikuna o ntu vo, o nkunga kikilu, mama ma ludi kikilu, mama ivanga ma kikilu, utavovela. I wawowo tuzolele, o yeto Akongo, tufwete vanganga e nkunga, tufwete gwanga e nkunga mina mia malongi kikilu, kadi o yeno wantu lugimbilanga, bekalanga ye buka kia wantu kikilu, kitoma kululandanga, kikuluzolanga, muna Mputu bekubabokelelanga vo fan. Lukalanga ye fan, kadi o wantu bekuluzolanga, o wantu bekululandanga, ankaka kutu bekalanga vo, mono mfwete vwatila kaka, ngai ngimbidi kingandi, kadi o yani kikilu watoma kunkota o muntima. I dina vo, vo nge mpe utavanga e nkunga mia Kikongo mina mia mbote, yani mpe kani kazeye Kikongo ko, bosi kakala ye nsatu ya ina vo, mono mfwete longa kaka Kikongo mpasi vo yazayanga e mama onso meta vovelwa muna nkunga wowo. I dina vo, o yeno angimbidi kikilu, salu kia mpwena, salu kia nene lukalanga kiau kikilu, mwamu, konso vana nkunga eno kwenda budila, begwila wo. I dina vo, lutuvangilanga kikilu e nkunga mina mia mbote. Dina vo, e ntangu eto se ikwendanga kwani kikilu ku mfokolelo, kansi twakinu ntete vava, mpasi vo twafokola kaka e moko kieto, kitavovela vo mfunu wa Kikongo muna nkunga, mfunu a Kikongo muna nkunga, i wau kikilu e diambu tutavovela. I dina vo, Papa King Garra utuzayisa kuna kwa ngeye, weyi omwenanga ovo, kani ka wunu ko kani mbazi, weyi utamwena vo e ndinga eto a Kikongo nga fuka kikilu itafuka, ovo bosi tu kwa yeto tubakidi e ngindu miami vo mia kwiza mokenena muna Kikongo, mia kwiza longa e Kikongo, nga bosi tulenda vo twafutumuna diaka e ndinga Kikongo mpasi kaifwe ko. Mvovo kwa ngeye owu. Tondele muna kiuvu, Mama Maria Masamba. Tondele muna kiuvu kiaku. Mu kedika, vene i atu ngina i makoleka mayingi. Ngina i makoleka mayingi, nakutana yandi mwene vo, toko di mpwena, ndumbu mpwena. Mais ayingi tuki tuzaya yena vo, tukela i kio fiela, kisema. Kio kisema. Ana tukutana vo, mu Kikongo ketu tusololwelanga. Dio di diambu diantete. Tomona tonda diaka yingi vo, mu ya programa luvangidi yenu, tuvovila Kikongo kwa Putu yetu. Ya programa Nzambi kasikoko kwandi vo, kia kisalu kienu kienda ku ntwala. Twenda soludiengi gatu ayingi, makoleka mayingi kuna Estados Unidos, kuna France, Londres, ya kimakulu, twenda soludiengi, mudamu twenda vana saniengi, za ngindu, za ngangu. Kiaki, i kiese ngina kiau. I kuma kio mono tusolwele mpangi Panzu vo yandi, ngia vo tala plano tuna yau, iwa moni tomo kumvana courage. Ona vo, a nzimbu zikwisanga mu mama mambu tubanza, vo dia diambu te banze vanga, ana vanga diau dinatanga a nzimbu. Kuma kio kitoma vana courage. Ka vo courage ni Nzambi kasadisa, kia kisalu kienda ku ntwala. Mbo kiaki i dimbu kietu. Watu, mwenange kitusonika mbota ku mbota, courage luvangidi nge i mama Maria Masamba. Iya vo, iya courage tuna ya, yetu mukulu tusangananga, tusolulanga mu Kikongo, diambu dimpwena mvimba diadi. Nzambi kakala yenu. Ingeta, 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 wau kikilu. Tata Nzambi kakala yeto, yeto tuta diatisa e salu kiaki, kansi kakala mpe yo yeno lukutulandanga, yo yeno mpe tubokelanga mpasi lwiza, lwamokena yo yeto, lwasongesa, mono kani kutu ku Mputu kwa mikalanga kansi e ndinga Kikongo kividisa yo ko. Kadi venena ye ndonga wantu bakinu ntete kuna Angola, bakinu kuna Congo RDC, bakinu ku Gabon, bakinu ku Congo Brazzaville, ye mavata mo mawonsono, ovo nsi zo zawonsono, i zau zozo zivovanga e ndinga Kikongo. Kansi, otala vo, wantu ke beta lenda vova Kikongo ko, wantu nsoni beta mona na vova e ndinga Kikongo. Diambu dianki, Kikongo ke ndinga ya mbote ko? Kiongolo, e Kikongo ndinga mfunu, ndinga mbote, ndinga kikilu ya luzitu, kwa mono kikilu yatoma longoka e ndinga Kikongo. Lusanu kikilu, toma kudisana kikilu toma kudisananga vo mono nzaidi toma vova e ndinga Kikongo, kadi muna mokena wola ya mvimba muna ndinga Kikongo, kuvaikidi ku mbazi ko, kukotele ku ndinga nkaka ko, sana kikilu ntoma kudisananga. I dina vo, yeno mpe ndumba e matoko, ke lumoningi nsoni ko, mono mpe yakinu mwana ndumba ngai yeno, kina boba ko, yakinu ntete mwana ndumba, kansi e Kikongo vova ntoma kio vovanga, soneka ntoma kio sonekanga, i dina vo, tutulasiano moko, koko kumosi ke kulenda sukula nitu awonsono ko, kansi moko mama mole toma vweta maza kikilu toma kudisukula, i dina vo, yetu awonsono, tukala bonso mika mia mbwa, lekela kumosi, sikamena kumosi, mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, se tukwendanga kweto ku mfokolelo a moko kieto, mvovo a nsuka, Papa King Garra Armani, mvovo a nsuka, kwa nkangu awonsono wa Kongo uta kutulanda, bekwiza kutulanda oku nima, nkia mvovo a nsuka olendi kubavovesa, muna mambu mo matadidi kaka ndinga eto ya Kikongo? Mvovo kwa ngeye wina. Tondele, tondele, Mama Maria Masamba, tomona tonda mvimba kuyingi. E mvovo ama wa nsuka vo, ani Kikongo katuvilakani ko. Kioki i dimbu kietu. Tulonganga mpe Kikongo, tulonganga mpe Kikongo kuna kwa wana. Awa akundi a nkaka ina vo kazeye Kikongo ko, avava alongokanga ya awa akundi avova Kikongo. Wau i mvovo ama wa nsuka. Ingeta, tutondele, tutondele kikilu, tulweke kikilu oku mfokolelo a moko kieto, moko kia mbote kikele kansi e ntangu eto yele kikilu, itomene tikuka, itomene tina kikilu kwa yingi, wola imene kwani kansi ntete twafokola kweto. E diambu, vana mbote kwa ndonga onsono itulende, kwa kanda diaku, kwa bakundi baku, bavana kiambote kiau, mpasi vo twamanisa kweto e moko kieto. Nzolela vana kiambote, nzolela vana kiambote kuna Estados Unidos. Kuna nleke ama Escudi Matondo. E kuna ku nkundi ama vo Santo Gabriel. Mbote kiau. Kuna Luanda, kiambote kuna Buraco Kinau Tenfim, Sibilu Wengu. Akundi ayingi tuna yau, watu si tuvana kimulu kiambote mu ya momento, a tangu ikala ifwana ku. Kuna Switzerland, akundi ayingi na koko, akimakulu kiambote kiau. Lumbu ifwana, situkala yau diaku kamosi mu ya programa. Mama Maria, Mama Maria Masamba. Mama Maria Masamba, kimbote kiaku. Kuna Londres, kwe nzolela vana kimbote. Kuna Londres, kwe nzolela vana kimbote, kuna ku nkundi ama Ziko, Zikondele, kimbote kiani. Ingeta. Ingeta tutondele kikilu, mfiaukidi. Ntondele kikilu muna mbote zaku mvene, mono mpe ivutudidi matondo ye mbote, ye lufiaukulu lwa wonsono, muna tambudila mbokelo eto, muna kwiza mokena yo mono ntanga aku Maria Masamba, mu kutuvana kikilu e ntangu aku imosi mpasi vo twamokena mwa mu ndinga eto a Kikongo, ntomene fiauka, ntomene vutula e funda dia matondo kikilu, muna ntangu aku ituvene, i dina vo, e yayi i nkumbu a ntete wizidi mwa mu kimvuka kieto, Va Nsanda, muna YouTube, Kikongo Talk Show, mu Facebook, Malongi ma Kikongo, nkumbu a ntete wizidi kansi, ke ikadi nkumbu a nsuka ko, kotio kwiza diaka mpasi vo twamokenanga kaka mwa mu ndinga eto ya Kikongo, ndinga kudivwila, ndinga nkaka zeto, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kiangani, kiangani. Ingeta, mono, e kiame i Kikongo, i kiame, dina vo, kani nzaidi e Kimputu, kani nzaidi e Kingelezo, kani nzaidi e Kifalanse, e kiakina, ovo e zozo ndinga zawonsono, ke zame ko, kansi, e Kikongo, I kiau kikilu, i ndingame yoyo, dina vo, kwa yeto awonsono, iluvene mpe mbote kwa yeno awonsono, lukele kintwadi yo mono, mwamu kimvuka kieto, lwiza, twasadila ku kimosi, twakala bonso mika mia mbwa, lekela ku kimosi, sikamena ku kimosi, twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, yenda o kuntwala. I wau kikilu yeto tuzolele, mpasi vo twafutumuna e ndinga eto ya Kikongo, bekalanga yo wantu ankaka vo ovovele vo, tuvwatumuna e ndinga eto ya Kikongo, bekungiuvulanga, avo tuvwatumwine yo ndinga Kikongo, nga nkia nluta tubaka, nkia nsendo tubaka? I dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Vo kungiuvulanga ko vo nki tubaka. Vo e kiokio kiuvu kimento ku ntu, yindula kaka kia kingana, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo, kikalanga kikilu ye mvutu zayingi za kuluvana ko vo, e nsendo e utubaka vo nluta, kiwe ntalu kingandi tubaka. Kansi zaya ko, zayanga kaka vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, nzo aku. Nzo aku, nzo angani, nzo angani. Ngudi aku, ngudi aku. Ngudi a nleke, ngudi a nleke. Dina vo, tuyindulanga vo, e ndinga eto, e kinkulu kieto, i ngudi eto, i se dieto. E ndinga za kinzenza, ngudi a nleke, e se dia nleke, e se dia nkento, i wau kaka tubakilanga momo mambu. I dina vo, tufokwele kweto, tulweke kweto kikilu o ku nsuka a moko kieto. I dina vo, o Mfumu Nzambi kakala yeno, kalulunda, kandunda mpe mono kwaku, lumingu diaka luta kwiza vo Nzambi ozola wo, bosi tukwiza diaka tuza mokena kaka mwamu ndinga eto a Kikongo, mwamu Kikongo kaka tumokenenanga. E Kifalanse, e Kingelezo, e Kimputulukezo, ye ndinga zina zankaka zankaka, o mwamu muna tulundanga, tuvovelanga zo muna fulu yankaka, kansi o vava Kikongo. Kadi e ndinga zazina i zau zitoma vovanga lumbu kia wau, o kwaku ola imosi kwani kaka tuvananga mpasi vo twavovanga e ndinga Kikongo, i dina vo mwamu Kikongo kaka tuvovela mo. I dina vo lutoma sala, Tata Nzambi kalulunda, kandunda mpe mono, bosi tukwiza diaka muna kia lumingu kita kwiza, mpasi vo twamokena diaka. Yoyo, lutoma sala. Lusala kiambote. Mama, afo ewe, kala igangu mama. Yoka biso. King Garra Armani. Touba Zebi, l'explorateur de la sape. Ni New York, Santos Gabriel, Foot Godard. Irene Luanda, Beth Rapal, Onka Saku, Marta George Armani, Jennifer Chache, Daniel Doma, não esquecer. Masala nini o, bana Luanda? Masala nini, bana Luanda? Masala nini o, bana Kimio? Masala nini, bana Kimio? Zola de la course, c'est réel, mokonzi ya bazoba. Na Poto makasi kaka, mayele. Kasi esika kulala tuyeba. L'imperatore Motoko Gianfranco Ferré. Yoka biso. C'est la mbala fumu original. Comme le prince, maison par maison. Nelly Mavinga, a vida é uma, la cosa nostra. On danse au pas de cento per cento donna. Ah, Léonie, hein? Nakanisi Centrafrique na Bangui. Yoka biso, eh. Eh, le sénateur Paulo Budilo. Afro héroe, vamos dançar. De longe com desayuno, vamos dançar. Paraíso que deixamos, vamos dançar. Sepulcro angolano, vamos dançar. Imitar Armani, vamos dançar. Jovem da Tuca, vamos dançar. Botai da Tuca, vamos dançar. Temos de voltar, vamos dançar. Mana Palaka na Londres, vamos dançar. Dani Kwele, vamos dançar. Ulezanga Suka, vamos dançar. Chipi Luengo, vamos dançar. Doutor Pinto, vamos dançar. Nujado, vamos dançar. Makunzinga, vamos dançar. Kokorilo, vamos dançar. Mambo Niki na José Cano, vamos dançar. Doutor Kaye Madoka, vamos dançar. Fumushida, vamos dançar. Luba na Dona, vamos dançar. Simon Combs Bamba, eh, ekwela payo, l'homme au trois noms. Yoka biso. Kombuta. Okambia. Wasa media kota. Chinois de Guinée, procureur de la salle. Matondo, matondo. Chama. Eh, Kolivila, Kolivila. Ina, ina, Lumumba Kayembe. Ina, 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 Nick Vita, ina. Mbungu. Che, Junior Kisasi. Kaye Madoka. Ah, nakanisi. Lekuru ya Kamuze Flankenge. Bintu biluma bakoko. Madoka, matondo na Michel. Papa Wemba Muze Moyo. Bana Amerika Moyo. Moyo te Moyo. Nosoro mona. Tisono akele makine.